بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر منك العون يا معين. ТӀаккха вай таханлера дарс. الدرس الثاني, шолгӀа дарс ду-кх вай тахан. Хьалха урокехьа суласи муджаррад, цуьнан маьӀнаш дийцира вай. Тахан вай дуьйцур дерг معاني أبواب الفعل الثلاثي المزيد فيه. Мазид фи йолуш йолу, суласи йолуш йолу фиӀлан бебий маьӀнаш дуьйцуш ду вай. Дела пурбанца, Дала мукъалахь. Дуьххьарлерниг, الباب الأول, дуьххьарлера баб أفعل ю. لباب أفعل, أفعل боху беба معان كثيرة, дуккха маьӀнаш ду, وأشهرها, церах оцу маьӀнашех гӀардаьлларг хӀинца вай хьахор ду. Хьалхарниг التعدية, таӀдият маьӀна ду. ТаӀдият иза, и таӀдият аларций вайна дагайоккхуш дерг хӀун ду, мутаӀадди хилар. Переходной хилар. Переходность гойту цо, التعدية бохучо. هي تصيير الفاعل, иза фаӀил хилар ду, بأفعل, أفعل бохучунций, مفعولا به, мафӀул бихӀ хилар ду. ТаӀдият бохучун маьӀна и ду. ФаӀил хилар ду, أفعل бохучунций, мафӀул бихӀ. Иза переходной хилар гойту-кх цо. إذا كان فعله المجرد, цуьнан муджаррад йолуш йолу фиӀл хиллехь, لازما, лазим. И суласи муджаррад ю шуна вай юьйцург. Суласи муджаррад йолуш йолу фиӀл лазим хиллехь, боху цо, صار بأفعل, أفعل бохучунций хир ю, متعديا لواحد, и мутаӀадди переходной хир ю иза, لواحد, цхьанна, цхьаъ мафӀул волуш. И бохург хӀун ду, лазим йолуш йолу фиӀл أفعل тӀе йилличий, иза мутаӀадди переходной хуьлу цхьа мафӀул волуш. نحو خرج الكسول, касул кӀадо йиш верг ву. Лентяй. خرج الكسول аьлчий, касул араваьлла. КӀадо йиш верг араваьлла. Малонча кӀадо йиш верг хул-кх иза, лентяй. ХӀинца хӀара خرج бохуш йолу фиӀл лазим ю. Лазим хилар муха го вайна? ХӀокхунна и аравалар бохуш долу болх хӀокху фаӀилехь бисса. ТӀаккха и خرج бохуш йолу фиӀл вай أفعل тӀе йилличий, أخرجت الكسول من الفصل. أخرجت, ас араваьккхина, الكسول, малонча, من الفصل, класс чуьра. МутаӀадди хили-кх иза. خرجت аьлчий, масала, ас аьлча, خرجت ас аьлчий, со араваьлла, а ас أخرجت аьлчий, ас араваьккхина, таӀдият йиш ю-кх цо. ХӀара лазим фиӀл яра, вай أفعل тӀе йилличий, цунах мутаӀадди хили. Иштта оцу таӀдияти дуьххьарлера маьӀна лазим ерг أفعل тӀе йилличий, цунах мутаӀадди хуьлу. أخرج, أخرج аьлча, цо араваьккхина. Цо араваьккхина. ХӀинца масала, خرج бохучунах вай амар даьккхичий, اخرج, хьо аравала ду-кх дуй, а أخرج бохучунах вай амар даьккхичий, ахь араваккха. Хьо аравала бохург дац, ахь иза араваккха бохуш долу маьӀна ду. Аса хаттар мича ду, خرج чохь фаӀил хӀун ву? Ву. Ас фаӀилах мафӀул бихӀи ву элира. ХӀаъ. أخرج чохь верг фаӀил вац. ХӀаъ, иза а ву. Цо хӀокху жумлатехь хьахош ду, Ӏусал. ХӀинца خرج الكسول аьлча, вай хӀоккхехь тидам тӀе бахийтича, хӀара касул хӀокху меттехь фаӀил вуй? ХӀаъ, араваьккхина ву иза. КӀадо йиш верг, мало йиш верг араваьлла. ФаӀил вуй хӀара? Вай иза أفعل тӀе йилличи, и касул хьенан метта хӀутту? أخرجت الكسول. Ас хӀинца кӀадо йиш верг араваьккхина. ХӀоккхехь фаӀил варий иза? ХӀоккхехь фаӀил бен хилалуш вацара иза, вай афӀала тӀеяьккхичи, уже мафӀул бихӀига дехьа долу иза. Иштта и боху маьӀна ду цуьнан. ХӀоккхехь фаӀил верг ахьа афӀала тӀейилличи, иза мафӀул бихӀ хӀутту. Араваьккхина хилча. ХӀаъ, араваьккхина хилча. أخرج الكسول аьлча, цо касул араваьккхина. ХӀаъ, أخرج الكسول аьлчи, цо араваьккхина кӀадо йиш верг, лентяй араваьккхина боху маьӀна ду. إذا كان متعديا, иза елахь, и мужаррад фиӀл елахь, متعديا, мутаӀадди иза елахь, переходной и елахь, لواحد, цхьаъ мафӀул волуш. صار بأفعل, афӀалайций и хир ю متعديا لاثنين. И мутаӀадди хир ю ши мафӀул волуш. نحو, масала, فهم الطالب الدرس, дешархо кхетта уроках. Студент кхетта уроках. فهم бохуш йолу фиӀл мужаррад фиӀл ю вай, тӀаккха и мужаррад йолуш йолу фиӀлан мафӀул бихӀ ву. ХӀара мутаӀадди ю цхьа мафӀул волуш. ХӀинца вай афӀала тӀейилличи, أفهمت الطالب الدرس. Ас кхийтайна студент. Студент тӀенах кхийтайна ас уроках. Гой шуна, цо хӀун пайда белла? Вай и мужаррад йолуш йолу, цхьа мафӀул волуш йолу переходной глагол афӀала тӀейилличи, цо цунна шиъ мафӀул бихӀиг дехьели. ХӀунда аьллачу хенахь, хӀокху меттехь أفهمت аьлча, со ма вац кхеттарг, ас кхиниг кхийтайна бохуш долу маьӀна ду. ХӀара мафӀулун бихӀи аввал ду, хӀара мафӀулун бихӀи санин ду. Иштта оцу таӀдиятах шолгӀа маьӀна и ду цуьнан. ТаӀдият хиларх шолгӀа маьӀна. إذا كان متعديا لاثنين. И елахь, и фиӀл, суласи мужаррад фиӀл елахь, мутаӀадди, переходной елахь, لاثنين, ши мафӀул волуш. وهما فعلان رأى وعلم. И ши фиӀл ю, رأى, علم бохуш йолу, факъат. صار بأفعل, أفعل бохучунций хир ю иза متعديا لثلاثة. МутаӀадди, переходной хир ю иза, кхаа мафӀулиг дехьа ер ю иза. Ши мафӀул верг ахьа афӀала тӀейилличи, кхаа мафӀулиг йолу иза. Кхоъ мафӀул хуьлу цуьнан. نحو: رأى أحمد العلم نافعا. Ахьмадан гайна Ӏилма пайданехь хилар. ХӀинца хӀокху меттехь ал-Ӏилма бохург мафӀулун бихӀи аввал ду хӀара, а хӀара шолгӀа мафӀул бихӀ ду. Ши мафӀул ву. ХӀара رأى бохуш йолу фиӀл вай афӀала тӀейилча, أريت أحمد العلم نافعا، نافعا. أريت, ас гайтина Ахьмадана Ӏилма. Ӏилма гайтина ас пайданехь хилар. Гой шуна, цхьа мафӀул. Ахьмад дуьххьалера мафӀул бихӀ ду, ал-Ӏилма аьлча шолгӀа мафӀул бихӀ ду, нафиӀан кхоалгӀа мафӀул бихӀ ду. Кхоъ мафӀул бихӀиг дехьа дели иза. علم زيد بكرا قائما. Зайдан хиъна Бакар гӀеттина хилар. Ши мафӀул ву-кх цуьнан. أعلمت زيدا بكرا قائما. Ас хаийтина Зайданна Бакар гӀеттина хилар. ХӀинца и кхаа мафӀулиг дехьа йолу иза. Иштта иза таӀдият маьӀанашех кхоалгӀа маьӀна ду-кх иза. ХӀинца вай доцца хьааьлча муха эр ду? Лазим йолуш йолу фиӀл афӀала тӀейилчи, иза мутаӀадди хуьлу цхьа мафӀул волуш. А цхьа мафӀул волуш ерг ахь афӀала тӀейилчи, ши мафӀулиг дехьа йолу иза, ши мафӀул волуш ерг ахь афӀала тӀейилчи, кхаа мафӀулиг дехьа йолу иза. Кхеташ дуй шу? Хаттар дуй? ХӀа. ХӀинца رأى, علم, и шиъ обязательно кхоъ мафӀул волуш дехьа яла йиш ю, хӀа. Шиъ волуш яла тарлу? Ну, кхоъ, цуьнан основной, цунна тӀаьхьа йогӀург хӀинца вай иӀробехь дуй, хӀокху меттехь иӀробехь, кхин иӀроб дан йиш яц-кх вай именно хӀокху фиӀланций иштта масал хьадеача. ХӀа, хӀунда аьлча хӀокхунна кхоъ мафӀул веш ву. Масала, رأيت أحمد. То есть, رأيت أحمد. Ну, Ахьмадан ас гайтина ала-м йиш ю хьан, ну хьан хӀун гайтина, хӀун ду, цуьнан кхачам болуш маьӀна гучудаьлла ца хуьлу хьан. Ала-м йиш ю хьан. Аха, кхин цхьа мафӀул тӀевалийча. Масала, رأيت أحمد العلم. العلم. Иштта аьлча ю, ну, оцу Ӏилманга хӀун гайтина аьлла кхоалгӀаниг тӀетоьхча. Кхин муфида хуьлу цунна, хӀа. ХӀинца вай хӀо меттехь гой шуна, кхин иӀробаш хуьлу-кх цхьаболчара, хӀокхунах кхин иӀроб дала ца мега бохуш. ХӀо меттехь хӀара علم хиллачу хенахь, вайна хьагуш дерг хӀун ду, хӀокхунна кхоъ мафӀул бихӀ хила дезаш волу, дуьххьара цо цуьнан меттиг хьалаца дезаш волу. Хьажал, шолгӀа маьӀна хӀун ду أفعل, أفعل бохучун? البلوغ ду. البلوغ ала йиш ю, الدخول ала йиш ю. БулугӀ бохург кхачар, достижение бохуш долу маьӀна ду. Духул цхьанхьа чувалар бохуш долу маьӀна ду. И шолгӀа маьӀна ду шуна. هو أن يبلغ الفاعل, хӀинца и булугӀ хӀун ду дуьйцуш ду цо. هو, иза, أن يبلغ الفاعل, фаӀил кхачар ду, أو يتجه, я и верзар ду, مكانا, цхьа меттиг йолчу агӀор. Цхьа меттиг агӀор дӀаверзар ду иза, я цхьана меттиге кхачар ду иза. أو نحو مكان, я меттиг йолчу агӀор дӀаверзар ду иза. نحو: أمصر محمد, Мухьаммад Мисри вахана. أمصر محمد аьлчи, أمصر бохург уже Мисри вахана иза бохуш долу маьӀна ду. أي, цуьнан маьӀна хӀун ду? بلغ مصر, и Мисри кхаьчча. أو اتجه إلى مصر, я и Мисар йолчу агӀор дӀавирзина. ХӀинца вайн Мухьаммад мича агӀор вахана ца хаьа, вайна хаьа Мухьаммад оцу Мисар йолчу агӀор дӀаваханий. Масала, أمصر مصر аьлчи, цо хьалаьцна некъ Мисар йолчу агӀор лаьцна боху маьӀна ду. أجبل المسافرون, некъахой лаьмнашка бахана. أجبل аьлча, أي بلغوا, уьш оцу лаьмнашка бахана, кхаьчча боху маьӀна ду. أو اتجهوا إلى الجبل, я уьш оцу лаьмнаш болчу агӀор дӀабирзина, оцу агӀор дӀабуьйлуш бу уьш. Бохуш долу маьӀна ду-кх. ТӀаккха хӀокхахь и фиӀл лазим. Нисло, нисло. ХӀаъ, хӀокхахь лазим ю. Хьажал, вай суласи муджаррад вазанаш мазид фихӀ ю аьлла дара-кх вай, дарий? Шен бахьана хьадалийна дара-кх вай, дарий? Суласи муджаррад да, уьш самаӀи ю. А суласи мазид фи бебаш юй, уьш къияси ю аьлла дара-кх вай. Къияси хиларе шиъ далил ма дара вай дийцина. Масала, أفعل бохучун мастар إفعال хилар. Оцу тӀехь мел деана долуш долу дош дуй, муьлхха дош, цуьнан мастар иштта бен хила йиш яц. И ду цуьнан къияси хилар. Масала, أكتب إكتاب، أذهب إذهاب, масала, أدخل إدخال. Массери мастар цхьатерра хилар и къияси хиларна тӀе нисво. Амма вай хӀо къияси ю бохуш йолу хӀо вазан шен маьӀанаш дийца дуьйлой вай, и уже самаӀи ду. ХӀунда аьлча хенахь, хьуна билггал дош тӀехь, массо а дош тӀехь цхьатерра маьӀан да йиш яц. ХӀарани ший-ший маьӀан догӀур долуш ду. Цул тӀаьхьа и булугӀ бохучун кхин хӀун маьӀан ду? Заманан маьӀан ду цуьнан. Цхьана замане валар, цхьана замане кхачар. نحو أصبح الرجل. أصبح الرجل аьлчи, къонах Ӏуьйренга ваьлла. أي بلغ الصباح бохуш долу маьӀан ду цуьнан. Ӏуьйренга ваьлла иза. أمسى الرجل аьлчи, къонах суьйренга ваьлла. Ӏададан, кхоалгӀа цуьнан маьӀан Ӏадад хила йиш ю. Ӏадад бохург цхьа дагардиш, число гойтуш. نحو أثلث الأطفال, бераш кханга кхаьчча. То есть кхоъ, цхьаъ, шиъ, кхоъ кханга хьалакхаьчча. أي بلغوا ثلاثة. Уьш кханга кхаьчча бохуш долу маьӀан ду. КхоалгӀа маьӀан ду السيرورة. Сайрурат бохург превращение аьлла ду оьрсех. Цу мелла тӀаьхьа йохуш йолу къаӀидат ю, цуьнан маьӀан гучудоккху вайна. Оьрсех хьахезачул а. هي تصيير الفاعل, иза и сайрурат бохург фаӀил хилар ду, صاحب شيء, цхьана хӀуманийн да. من لفظ الفعل, фиӀлан лафзангахь долчун. ФиӀлан лафзангахь долчу хӀуманийн да хилар и фаӀил, цуьнан да хилар и сайрурат боху маьӀна ду. أفلس الرجل. أفلس الرجل аьлчи, الرجل фаӀил ву. ХӀара фаӀилла, хӀара сохьиб хила везаш ву, хӀара хьенан хила везаш ву. Оцу фиӀлан лафзангахь долуш долу хӀума дуй, فلوس. أفلس бохучуьнан фиӀлангахь дерг хӀун ду? فلوس ду. فلوس цхьа кегий капекаш санна, хӀун олу цунах, цхьа йисар ду-кх иза. ХӀинца хӀокхуьнан маьӀна иштта ду: أفلس الرجل аьлчи, стагга аьтту галбаьлла. ХӀун олу цунах, обанкротиться дина олу вай цунах. И бохуш долу маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха, أي صار ذا فلوس. صار и хилла ذا فلوس аьллачу хенахь, шен карахь хӀумма а доцуш, цхьа а капек, цхьа а мелочь йоцуш хилла бохуш долу маьӀна ду цуьнан. Вай тидам тен тӀе бахийта беза? ХӀара فلوس гуш дуй шуна, فلوس? ХӀара أفلس бохучун, أفلس бохуш йолчу фиӀлан лафзангахь дерг хӀун ду? Ахча ду-кх дуй цхьа, ахча доцу цхьа кегий капекаш ю-кх, о цуьнан да ву-кх и къонах. Цуьнан да ву бохург хӀун ду? Аьтту галбаьлчи, о аьтту ца хиларе да хуьлу-кх иза. Иштта цхьана хӀуманийн сохьиб хилар гойту цо. أثمر الشجر аьлча, дитту стом белла. أي صار ذا ثمر, и дитт хилла оцу стуьйман да. То есть и стом хьанна тӀе болуш бу? Оцу дитта тӀе болуш хуьлу иза. Значит, и дитт хӀун ду? Оцу стуьйман да а ду иза. Цуьнан обладатель хуьлу иза. أجدب المكان аьлча, меттиг екъаелла. Екъаелла бохург хӀун ду? Неплодородный, цхьа хӀума ца кхуьуш. ХӀун олу цунах, иштта хилар ду. Екъа олу цунах, хӀума тӀехь йина хӀума ца кхуьуш хилла. ХӀинца хӀара макан, хӀара макан фаӀил ву-кх, хӀара фаӀил хьенан сохьиб хила веза? Оцу фиӀлан лафзангахь долуш долчу хӀуманна. А фиӀлан лафзангахь дерг хӀун ду? جدب, гой шуна, جدب. О фиӀлан лафзангахь дерг جدب ю. А иза хӀун ю? Неплодородный хилар. Шена тӀехь хӀума ца кхиар, оцу хӀуманийн да ду-кх. ХӀунда аьлча шена тӀехь хӀума ца кхуьуш ерг хӀун ю? Латта дуй, значит, и латта сохьиб ву-кх оцу неплодородный хиларе хӀуманийн. Иштта маьӀна хила йиш ю. أجرب الرجل аьллачу хенахь, къонахчун, вайн прямой хьагуш долу маьӀна иштта ду: къонахчунна кӀамдар хилла. أي, хьовса цуьнан маьӀна: صار и хилла, и къонах хилла, صار и хилла, ذا إبل, аьмкале да хилла-кх и къонах, ذات جرب, шена тӀехь кӀамдар долуш йолу, шена чесотка йолуш йолу аьмкале да хилла бохуш долу маьӀна ду цуьнан. И ву-кх цуьнан да, цуьнан обладатель мила ву, оцу и кӀамдар йолуш йолу оцу аьмкале да мила ву? И ву-кх, и رجل ву-кх иза. Иштта иза кхоалгӀа маьӀна дара. Иштта маьӀнаш хуьлу-кх хӀинца, масала, иштта маьӀна хила йиш ю-кх. Гой шуна, кхин мел дукха ду цуьнан маьӀнаш. Дуккха маьӀнаш ду. Иштта вай маьӀнаш ца хиъчи, вайна кхин да шуна жайна доьшуш запас хила йиш ю. Масала, таӀдият маьӀна ца долий, наггахь таӀдият хуьлу, наггахь أفعل яларг наоборот лазим йолуш хуьлу. ХӀинца и дукха гойтур ду цо. Цхьадолчо булугӀ гойту, вукхо кхин маьӀна гойту, ну, дуккха маьӀнаш гойту цо. И أثمر الشجر хӀун дара хой? ХӀинца и стом кхиъна бу маьӀна нисло цун, или стом луш долу дитт? Шена тӀе стом баьлларг ду-кх иза. Шена стом латайнарг. Масала, дитт ду дуккха Ӏежаш тӀе баьлла. Плодородный. Ну, иза дитт ша шена тӀе хӀума яьлла долуш долу дитт ду. Масала, хӀара дитт хилчи, хӀокху тӀехь дуккха Ӏежаш хилча, значит, оцу Ӏежий да и дитт ду-кх. Хьовсал, الجعل, доьалгӀа маьӀна جعل ду шуна. هو أن يجعل المفعول به, иза мафӀул бихӀ вар ду صاحب شيء, хӀуманийн да. МафӀул бихӀ цхьана хӀуманийн да вар ду. من لفظ الفعل, фиӀлан лафзангахь долчу. ФиӀлан лафзангахь долчу хӀуманийн да вар ду-кх мафӀулун бихӀ. نحو أقبرت الشهيد. ШахӀид мафӀулун бихӀ ду. ХӀинца хӀара волуш волу шахӀид бохуш долу мафӀулун бихӀи вай цхьана хӀуманийн да веш ву. ХӀара хьенан да веш ву, хӀара хьенан обладатель веш ву аьлчи, хӀо фиӀлан лафзангахь долчун. أقبر бохучун фиӀлан лафзангахь дерг хӀун ду? قبر, каш ду-кх, дуй? أقبرت الشهيد аьлча, ас шахӀид дӀавоьллина каш чу. Цуьнан маьӀна муха ду? أي جعلته صاحب قبر, ас и каш да вина. ХӀинца и ша велларг и валахь, и шахӀид ша велла валахь, оцу каш да и ву-кх. Оцун да ву-кх иза. Цуьнан обладатель ву-кх иза. أطردنا المجرم, вай эккхийна зуламхо, преступник. ХӀинца хӀара мафӀул бихӀ ду. أي جعلناه طريدا, вай и вина, и преступник вай вина طريدا. И бохург хӀун ду, ша эккхийна дӀавахийтинарг вина вай. Значит, хӀара طريد бохуш долу хӀара маьӀна, хӀара мафӀулун бихӀ вай хӀун дина, оцу фиӀлан лафзангахь долуш долу хӀума дуй, цуьнан да вина-кх иза. أهديت الكتاب аьлча, ас совгӀатан делла жайна. ХӀинца хӀара жайна мафӀул бихӀ ду, أي جعلته, ас и дина هدية, совгӀатан. Значит, хӀара мафӀул бихӀ вай сохьиб веш ву оцу фиӀлан лафзангахь долчу хӀуман. А фиӀлан лафзангахь дерг хӀун ду? ХӀадият. Оцу хӀадияти да, и хӀадиятан ша дӀаелларг и жайна ду. Сай, хӀинца иза мутакаллим замир яр йоккхуш, أقبرت. ХӀинца أقبر زيد الشهيد аьлча хир яц, ма яц, ма фаӀил аьлча, хьадалаш. Яц церан важа йоцуш, бай? Мегаш ду. КхидӀа, пхоьалгӀаниг الإصابة. Исабат бохург кардар, нахождение бохуш санна маьӀна ду цуьнан. هي أن يجد الفاعل, иза, и исабат бохург, фаӀилан карор ду, المفعول به, мафӀул бихӀи, على صفة من لفظ الفعل. ФиӀлан лафзангахь долчу сифатехь карор ду. نحو أبخلت الرجل. ХӀо фаӀиланна иза и волуш волу мафӀул бихӀ карор ду фиӀлангахь долчу сифатехь. А фиӀлангахь долуш долу сифат хӀун ду? Оцу фиӀлангахь долуш долу сифат بخل ю, бахил хилар. Скупой хилар, бӀаьрмециг хилар ду. Аккха أبخلت الرجل аьллачу хенахь, суна, со тӀенисвелла къонахчун, и сутара хӀун, бӀаьрмециг волуш волу стаган. أي وجدته, суна и карайна بخيلا волуш, бӀаьрмециг волуш. ХӀинца хӀокхун маьӀна муха ган дезаш ду вай? Хьажал, أبخلت аьлча, со бӀаьрмециг хилла боху маьӀна дац, я ас кхиниг бӀаьрмециг вина боху маьӀна дац. أبخلت аьлча, суна иза, суна бӀаьрмециг карайна боху маьӀна ду-кх. Со хилла я ас вина бохуш долу маьӀнаш дац цуьнан. Суна и бӀаьрмециг карайна. И тӀаккха муха хуьлу, и карайна волуш волу мафӀул бихӀ, оцу фиӀлан чохь долуш долу сифат дуй, и бӀаьрмециг бохуш долу. Оцу хӀумангахь карайна хуьлу иза. Иштта карайна, со тӀенисвеллачу хенахь бахил волуш карайна, иштта оцу хьолехь вара-кх иза. БӀаьрмециг вара-кх иза, бӀаьрг меца болуш олу-кх вай. أكبرت جهدك. Суна хьан къахьегар коьрта хетта. Ахь хьоьгуш долу къахьегар коьрта хетта. أي وجدته كبيرا, суна иза коьрта хӀума хетта. Ахь хьоьгуш долу къа коьрта хӀума хийтар. ТӀаккха أعظمتك аьлчи, суна хьо ладаме карайна. Хьо муха ойр ду вай? Суна хьо серьёзно карийна. أي وجدتك عظيما боху маьӀна ду. Суна хьо карийна ладаме. Я сийлахь ала йиш ю. Суна хьо карийна сийлахь. Ну, иштта ду, хӀинца вай ойла йинчу хенахь, цуьнан маьӀна да дуй те, им кхин бахшло яц олий хета. Вай ойла йинчу хенахь дуй, вай ойла йинчу хенахь, أعظمتك аьлча, хӀинца масала أعظمت, я со хӀун олу цунах сийлахь хилар, я со серьёзно хилар дац, я ас вар дац, эцца гойтуш дерг. Суна и карор, суна иштта оцу хьолехь карийна. Гуш дуй шуна, мафӀул бихӀи оцу фиӀлан сифатехь карор. Иштта и пхоьалгӀа маьӀна дар. Кхеташ дуй шу? ЯлхолгӀаниг السلب والإزالة ю шуна. السلب والإزالة бохург дӀадаккхар. Удаление, устранение, иштта маьӀна ду. هي أن يزيل الفاعل, иза, салб бохург, фаӀилца дӀадаккхар ду, عن المفعول به, мафӀул бихӀигара, أصل الفعل, фиӀлан ослангахь долуш долу хӀума дӀадаккхар. И удалить дар, дӀадаккхар бохуш долу маьӀна ду. نحو: أقذيت عين أحمد. Ас дӀаяьккхина Ахьмад бӀаьрг тӀера цхьа чан эр ду вай, цхьа томахь йоцу хӀума. ТӀекхетта чан, масала, я цхьа нех дӀаяьккхина бохуш долу маьӀна ду. ХӀинца вай хьаьвсинчу хенахь хӀара фиӀл ю, хӀов фиӀлца хӀов мафӀул бихӀин тӀера дӀайоккхуш ю, цо дӀайоккхуш ерг хӀун ю? Оцу фиӀлан чохь долуш долу хӀума дуй, оцу фиӀлан ослангахь долуш долу хӀума. ФиӀлан ослангахь долуш дерг хӀун ду? Къаза и юкъ, и тӀекхетта йолуш йолу, и чан яц, иза дӀаяккхар бохуш долу маьӀна ду. أي أزلت القذى, ас чан дӀаяьккхина, عن عينه, цуьнан бӀаьрг тӀера. أعجمت الكتاب. Ас, хӀинца вайна хьагуш долу маьӀна иштта ду. أعجمت الكتاب, аса жайнай тӀе и тӀадмиш, диакритический олу цунах, тӀадмиш тӀетоьхна, бохуш иштта маьӀна ду. أي أزلت عجمة الكتاب, ас дӀадаьккхина, жайна тӀехь йолуш йолу цакхетам, неясность дӀаяьккхина, بنقطه, цуьнан тӀадмишций йолу. Цуьнан тӀадмишций дӀаяьккхина. Иштта и неясность дӀаяьккхина боху маьӀна ду. ТӀаккха вайна хьагуш дерг, хӀов фаӀил, фаӀилу, оцу мафӀул бихӀин дӀаяккхар ду, хӀун яккхар ду? Оцу фиӀлана ослангахь долуш долу хӀума дӀадаккхар бохуш долу маьӀна ду. ВорхӀалгӀаниг الاستحقاق ю. الاستحقاق لأصل الفعل, фиӀлан ослангахь долуш долу хӀума дуй, цуьнан хан юзар, хан кхачар. نحو: أحصد الزرع, أحصد الزرع бохург ялта дуй, ялта хьагулдо хан хилла, ялта хилла, хьагулдо, цуьнан уборке хан хилла боху маьӀна ду шуна. А حصد الزرع бохург хӀун ду? Ялт, زرع, ялт хьаькха боху маьӀна ду. А хӀу метте хьаькха боху маьӀна ма дац. أحصد الزرع бохучун маьӀна муха ду? حصد الزرع аьлчи ялт хьакха ду, а أحصد الزرع бохург ялта хьагулдо хан хилла. Оцу ялтан хан кхаьчча, хӀун хан кхаьчча? Дера кхаьчча, цӀа ахь дӀадийначу хенахь хьакха мегаш ма даций иза. И шен хила а хилла, юха и хиллачул тӀаьхьа хьокху хан хилла бохуш долу маьӀна ду. ХӀинца حصد аьлчи, أحصد аьлчи вай тидам бича, йоккха бахшло юкъ. حصد хьаькхарг ду, а أحصد الزرع аьлчи, и хьокху хан хилла бохуш долу маьӀна ду. أي استحق الزرع الحصاد. И ялта хьокху хан хилла. Цуьнан и ялта дуьзза, дуьзза бохург хӀун ду, и хьокху хан шен хилла боху маьӀна ду. أزوجت هند. أزوجت هند аьллачу хенахь, ХӀинд араяьлла боху маьӀна дац шуна. أزوجت هند аьллачу хенахь, أي استحقت هند الزواج, ХӀинда арайолу хан хилла. ХӀинда кхиъна, нехан цӀера тӀе йолу хан хилла боху хан ю. Гой шуна, вай хӀара маьӀна ца Ӏамийнехьара, أزوجت هند аьлча, кхин маьӀна даккха йиш яра вай. А أزوجت هند аьлчи, ХӀинда араяьлла, нехан цӀера тӀе яьлла, маре яхна боху маьӀна ма дац иза. И бохург арайолу хан хилла, кхиъна бохуш долу маьӀна ду цуьнан. Кхеташ дуй вай? Иштта истихькъакъ маьӀна хуьлу цуьнан. التعريض ду шуна. БорхӀалгӀаниг таӀрид. ТаӀрид бохург выставление, охьадиллар. Муха охьадуьллуш ду? هو أن يجعل المفعول, иза мафӀул бихӀ вар ду, معرضا вина. Охьавиллина لأصل الفعل, фиӀлан ослангахь долчунций охьадиллар. ХӀинца цо охьадиллар бохучун маьӀна муха ду хьовса? نحو: أرهنت المتاع. Ас матаӀ юй, матаӀ юхкуш юьйцуш йолу хӀума юкъ иза. Ас и охьайиллина залоган бохуш долу маьӀна ду. Ас залог елла, ас залог елайтина боху маьӀна дац. Ас и залоган охьайиллина бохуш долу маьӀна ду-кх. ХӀинца хӀара مفعول به вуй, хӀара مفعول به хӀун деш ду вай? معرضا дина. معرض дина охьадиллина вай. معرض бохург хӀун ду? То есть залоган охьадиллина. أي عرضته للرهن бохуш долу маьӀна ду-кх. Ас и охьавиллина, и مفعول به, и товар хуьлу-кх иза, ас охьадиллина للرهن залоган. أبعت المتاع. أبعت المتاع аьллачу хенахь, юхкуш уьйцуш йолу хӀума ас йохка охьайиллина. أباع хӀун маьӀна ду? باع цо йоьхкина ду. А вай أفعل тӀеэхкачи, أباع. Цо и йохка охьайиллина, йохкина боху маьӀна ма дац. Гой шуна, بعت аьлчи ас йоьхкина боху маьӀна ду, а أبعت аьлчи ас и хӀума йохка охьайиллина. أبعت المتاع аьлча, ас и юхкуш йолу палтар йохка охьайиллина. Ас بعت аьллехьара, بعت المتاع аьлчи, тӀаккха ас и йохкина аьлла маьӀна хир дара. Башхалло гой шуна, تعريض бохучун башхалло. أي عرضته للبيع бохуш долу маьӀна ду-кх, ас и متاع охьайиллина للبيع йохка. Иштта башхалло гойту цо. ИссолгӀаниг التمكين ду. التمكين لأصل الفعل. التمكين аьллачу хенахь, давать возможность, иштта оьрсех до цо хӀинца, кхетор ду-кх вай. التمكين لأصل الفعل. ФиӀлал аслангахь долчуьнций تمكين яр. تمكين бохург, ахь цунна возможность ялар ала йиш ю, ахь цунна аьтту бар, ахь цунна оцу тӀехь паргӀато ялар ала йиш ю. نحو أحفرته النهر. أحفر. أحفرته النهر бохучун, أي, хӀинца ас, хӀинца цуьнан маьӀна прямой схьааьлча муха хуьлу? Ас цунна татол аьхкина. И бохург хӀун ду хаий шуна? أي مكنته من حفره. Ас цунна и ахкарехь аьтту бина. Муха аьтту, масала, и охкуш валахь, ас цунна цхьацца ахкарехь аьтту бар муха хуьлу? Я белла, я баьхьа, я экскаватор, цхьана хӀуманца аьтту бина. Я кхин муха хила йиш ю цуьнан, я кхин муха хила йиш ю цуьнан. مكنته من حفره аьлчи, масала, цхьаъ татол доккхуш валахь, ас сайна уллехула чекхдаккха цунна паргӀато ялар, цунна хӀун олу, цунна возможность эр дуй вайна, цунна оцу тӀехь аьтту бар. Иштта боху маьӀна ду. Прямой вай бохуш долу маьӀна дуй, أحفرته бохург ас аьхкина боху маьӀна дац. Ас и ахкарехь цунна аьтту бина. И ахка аьтту бар масийтта кепанара хила йиш ю-кх иза. Иза иссолгӀа маьӀна дара. ТӀаккха 10-гӀа маьӀна المطاوعة ду шуна. مطاوعة бохург возвратное значение олу цунах. И хьенан возвратное ю, لفعل олий, оцун ю. ХӀинца فعل бохуш долчу дешанна أفعل тӀеяьлчи, наоборот, возвратное значение хуьлу-кх. Масала, فطرته аьлча, ас цунна Ӏуьйре яйта, завтрак елла, ас завтрак цуьнга яйтина боху маьӀна ду. А أفطر хилчи, цо ша завтрак йина. Цуьнан и возвратное значение гойту-кх цо. А покорность иштта маьӀнаш леладо цуьнан. Покорность, иштта маьӀна леладо. Покорность хилча муха хуьлу, масала, хьажал, فطرته, ас цуьнга завтрак яйтина, فأفطر, тӀаккха цо завтрак йина. Ас шега завтрак я аьлчи, цо ас бохург дина, и бохург дина бохуш долу маьӀна ду цуьнан. Кхеташ дуй шу? Послушность, покорность иштта маьӀна ду шуна цуьнан. Иштта маьӀна леладо. Даже маьӀна иштта жимма хаза а хуьлу цуьнан. فطرته فأفطر аьлча. Ас цуьнга завтрак яйтина, масала, ас дӀаелла, فأفطر, тӀаккха цо ша завтрак йина. Ас бохучунна, ас бохург дан муьтӀахь хилла-кх иза. Ас бохург дина-кх цунна. بشرته, ас цунна хазахетийтина, ас цунна кхаъ баьккхина, масала. ТӀаккха فأبشر, тӀаккха цунна хазахетта. Кхеташ дуй, ас шийна динчунна муьтӀахь хилар, ас бохург цо кхочушдар. Иштта маьӀна хила йиш ю. Хьажал, 11-гӀа маьӀна بمعنى استفعل маьӀна хуьлу. أفعل дуй, أفعل استفعل маьӀна хуьлу. И цхьатерра лелаш. هو عد الشيء متصفا بالفعل. Иза цхьа хӀума ларар ду боху, куц хоттайн фиӀлайций. Цхьа белхций. نحو أعظمته استعظمته. Иш шинний цхьа маьӀна ду боху цо. أعظمته استعظمته. أي عددته عظيما. Ас иза сийлахь, масала, веза лара ала йиш ю. Я ас суна иза коьрта хета бохуш долу маьӀна дуй, серьёзный хетар боху маьӀна ду. Гар бохуш долу маьӀна хуьл. Шинний цхьа маьӀна лелаш ду цуьнан. قد يكون الباب أفعل. Наггахьа أفعل бохуш йолу баб хир ю بمعنى أصل فعله المجرد, шен муджаррад йолуш йолу фиӀланий аслан маьӀнангахь хир ю. من فعل وفعل бохуш йолу. نحو. سقى аьлчий, أسقى аьлчий цхьа маьӀна ду-кх. Мал дара иштта. Хьал سقى аьлчий, أسقى аьлчий вай أفعل тӀе йиллча хийцалуш ма дара, дарий? ХӀокху меттехь цхьатерра маьӀна ду. سرى, أسرى, дӀавахар, буьйсанна дӀавахар. Цхьатерра маьӀна ду. Вайна хӀинца хьала а вахьа, أفعل тӀе йиллча и хийцадала деза бохуш долу хӀума дуй, ца хила йиш йолуш ю-кх иза. Цхьатерра ду-кх, муджаррадехь а ду, мазид фихь а ду. ظلم أظلم. Боданий хилар, шиъ цхьатерра маьӀна ду. قد يكون الباب أفعل, наггахьа أفعل боху баб хир ю بغير معنى أصل فعله المجرد. Шен муджарради фиӀланий аслангахь долу маьӀна доцуш хир ю. И маьӀна доцуш, кхин маьӀна долуш хир ю. فلح أفلح. Гой шуна, فلح аьлчий, أفلح аьлчий цхьатерра маьӀна дац. فلح бохург ахар ду, меттиг охий вай. Белца хила иза, я кхечу хӀуманций меттиг оху-кх вай. А أفلح бохург بمعنى فاز боху маьӀна ду. فاز хӀун дара? Толам баккхар. قسم أقسم, масала. قسم хӀун маьӀна ду? Декъар дуй, дакъа дар. Декъий дар. А أقسم аьлчий بمعنى حلف, дуй баар. Гой шуна, вайн хӀара муджаррад, мазид фихь, цхьатерра маьӀнаш дац-кх. Бахш-бахш ду-кх, вай хӀара ца дешшехьара, вайна и хуур дацара. АлхьамдулиллахӀ, иштта Дала вайна аьтту бина хӀара хӀума довза. Шуна жайна тӀехь чӀогӀа уьйшур долу хӀума ду хӀара. Хьал, يكون الباب أفعل, أفعل боху баб хир ю متعديا غالبا, мутаӀадди хир ю иза дукха хьолахь. وقد يكون لازما, наггахь лазим хир ю. Наггахь и хир ю лазим. وفعله المجرد متعديا, цуьнан муджаррад йолуш йолу фиӀл мутаӀадди йолуш. Цуьнан муджаррад йолуш йолу фиӀл мутаӀадди ю, а ахь أفعل яьккхича, наоборот, лазим йолуш хуьлу боху цо. Иштта хила йиш ю. А вайна хӀун моьттуш дара, и гуттар а таӀдият йолу моттара-кх вайна. А хӀокхо хӀун боху? Хьан муджаррад йолуш йолу фиӀл мутаӀадди йолуш, أفعل яьккхича лазим йолу боху. نحو نسلت ريش الطائر. نسلت аьлча, хӀара نسل мутаӀадди фиӀл ю-кх муджаррад. Ас хьаийзайна оцу олхазар дуй, цунна тӀера меш хьаийзайна бохуш долу маьӀна ду. ХӀинца хӀара мутаӀадди ю. Вай иза أفعل тӀе йиллчий, أنسل الريش, и меш шаьш хьаяьлла. Ну, вайна хӀун хаа деза? ХӀокхахь мутаӀадди йолуш йолу фиӀл муджаррадехь хьан أفعل тӀе яьлчий, цунах лазим хили-кх, иштта лазим яла йиш ю. ТӀаккха عرضت شيئا, ас цхьа хӀума гучаяьккхина, масала, أعرض الشيء, и хӀума ша гучаяьлла. أفعل тӀе яьлчий лазим елира. كببت أحمد على وجهه. Ахьмад ас охьатоьхна шен юьхь тӀе. أكب أحمد على وجهه. Ахьмад шен юьхь тӀе охьакхетта. ХӀинца хӀокхахь كببت аьлчий мутаӀадди ю, أكب аьлла أفعل тӀе йиллчий лазим яли. قشعت الريح السحاب, мохо мархаш дӀас юга эр ду вай, дӀас лохк, أقشع السحاب мархаш дӀас юда. Иштта муджаррад мазид фихь яьлчий лазим маьӀна долуш хуьл. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.